Нанҳәа жәба рзы Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт ахыбраҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ, афольклорҭҵааҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Цира Смаил-иԥҳа Габниа лыҭҵааратә усумҭақәа, аенциклопедиатә статиақәеи афольклортә жәабжьқәеи еидызкыло «Амифи аритуали» захьӡу лышәҟәы актәи атом аӡыргара. Ҳаԥсуа институт азы, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет азы, ҳаԥсуа рҵаҩцәа рзы, ҳаԥсуара иашьҭоу, иаҿыгәҳәаауа дарбанзаалак изыҳәа, ақыҭараҟны итәоу абырг иакәзааит, лара сааҭк иадамхаргьы дзыҿцәажәаз иакәзааит, зегьы Цира Габниа-ԥҳа лсахьа ахьырбо агәыхь рымоуп. Агәыхь ҳамоуп ҳаргьы. Аха ҽа ганкахьала Цира иахьа-уахеи дзышьҭаз, иҭылҵаауаз, ҳаԥсуа доуҳатә культура еиқәхандаз ҳәа дзызхәыцуаз, дзыхьӡаз акырӡа ыҟоуп. Иҭылҵааз акырӡа ыҟоуп. Лыхьӡ-лыԥша Аԥсны анҭыҵ хара ицеит гәыбылрак, ԥхарак ацны. Гәыбылрак, ԥхарак ацны еиҵагылоу аҿар ирызнарыжьтә еиԥш ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны имаҷымкәа илааӡеит арҵаҩцәа. Агәыбылра длыргеит. Иахьа уажәраанӡа аԥсуа институт аҿы, аԥсуа университет аҿы аус здылулоз, хықәкы хадас илымаз, лара лыҩнаҭа, лани лаби, лышьҭра, урҭ ламысла иҽырбоз, аԥсуара закәу здыруаз, аԥсуара иахазҳауаз, иахьа-уахеи иазхәыцны жәак ҳзацҵозар ҳәа аҿар рҟан уи мыӡкәа, аарԥшра, аихаҳара, ажәа хазҳәоз, ирҿылҵааз, уи анаҩс амҩа иқәылҵаз, ҳаԥсуа институт аҿы акырынтә аҭҵаарадырра конференциа анҭыҵ имҩаԥылгоз аҿы илҳәоз дамиҩуа ашьақәырӷәӷәара лылшон. Иахьа иӡырҳгоу ашәҟәы аҿы ган рацәала, иахьа-уахеи ҳхы иаҳархәо, ажәаны иаҳҳәо, амшьҭа бзиа, амшьҭа цәгьа, аҵла аҩны ааигәа иеиҭоуҳауа, жәлар иаҳа изыцәшәо ацгәы еиқәаҵәак умҩа хнаҵәазар, тык ааины, атәыҩарыр абжьы ргазар, ӡызлан дызкыз, ӡаҳкәажә дызкыз, аныҳәараҟын хәажәкыроума, расатә ҷыноума, иарбанзаалак иамоу аҵакы ҳаԥсуа жәлар рҟынтә иахьа баша иаанымхаӡеит, убырҭ зегьы аҭҵаара хықәкы хадас илыман. Ус анакәха, Цира Габниа-ԥҳа даараӡа иҵаулан ихәыцуаз, егьырҭ ажәларқәа ҳреиԥшымкәа ҳхатәы философиа зманы, ҳхатәы ԥсихологиа, дунеихәаԥшра зманы, зымҽхак ҭбааз жәлар дук реиԥш ҳаԥхьаӡаны ҳашьҭылхырц даҿын, лара илымаз адоуҳа алшара лнаҭон. Абри ҳанеидтәалаз, абарҭ ицәырылгақәоз, лара дызҿыз анаҩсгьы аҳәаақәа шыҭбаау, иҭҵаатәу, иҳәатәу, иӡыргатәу акырӡа шыҟоу ахь ухьалырԥшуан. Ауаҩы инапы ахьзымнаӡо, илаԥш ахьынӡанаӡо, са сакәӡам, уаргьы ушаԥсоу ухоумыршҭын, уаргьы ишууалу угәаларшәа ҳәа аанаго ус еиԥш аиаҳәшьа иҟалҵо аиашьа изынагӡаӡом. Убриаҟара аҟынӡа иҵаулоуп, ихьанҭоуп, еиҳа агәыбылрагь ацуп. Аӡыргара иазкыз аиԥылараҿы традициала ишарбо еиԥш, иӡырыргоз ашәҟәы имаҷны иалацәажәеит уҳәар ауеит, избанзар, иқәгылоз зегьы аҵарауаҩ лҩызцәа иргәаладыршәон ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз рҩыза лыҟамзаара акыр ишырныԥшыз. Хымԥада урҭ иазгәарҭон Цира аԥсуа ҵара адунеи аҿы иаанылкылаз аҭыԥ иахьа ахарҭәаара шуадаҩхо. Иахьатәи амш лаӷырӡыда, қәыԥсычҳарада узцәажәаӡом. Избанзар, Цира Смаил-иԥҳа, ари ҳара ҳдоуҳа аибаркыраҿы иҷыдоу аҭыԥ аанызкылоз, зхаҿра, зуаҩра ҳаракыз даҽаӡә лакәын. Ажәа заҵәык шәгәаласыршәоит, Цира лҳаракыра, луаҩра атәы ҳәаа ақәызҵо. Аспирантура ҳҭаларц Москваҟа ҳцеит. Москва амҵан хыбрак ҳарҭан, убра ҳанхон, есышьыжь аелектричкала Москваҟа Ленин ихьӡ зху абиблиотекахь ҳҿыҩаҳхон. Ахаан исхашҭуам, ҽнак ашыр-сырҳәа ҳашнеиуаз, аелектричка абжьы геит. Ҳшьаҿақәа ҳарццакны ҳаҽҭаҳаԥсеит аелектричка. Цира дыҟоуп, сыԥсымзар Ҭали абра, ҳаҽҭаҳаԥсан, уара цас иауазшәа, граждане, предъявите билеты, иҳәан, агәаҭаҩ дааҳалалеит. Знык аԥсра ҳаԥсит. Сара ҳаӡӷабцәа срыхәаԥшуеит, ҳашәзеиқәырхома ҳәа, дареи сареи сыхәаԥшуеит. Убри аамҭазы Цира ԥсаҭа лаша, лылаӷырӡқәа лыбла агәаҿы иазнымкылазшәа, акәаԥ-акәаԥҳәа аелектричка аӷәра кылырҵәома уҳәо рҿаархеит. Абри агәаҭаҩ абри ибан, ҳамԥан дмааиӡакәа ашьшьыҳәа дҳаҩсны дцеит. Сара ус схәыцит, уара, алаӷырӡ аума амч заап ҳәа. Изхысҳәаауа, абас акәын Цира дшаҟаз, лыԥсҭазаара лыеҵәахә кыдшәаанӡа абри ауаҩра аҳаракыра ныҟәылгон. Сара исқәашьхеит абри ашәҟәы хазына арецензиа азыҩра, имӡакәа иаахтны ишәасҳәоит, сзыԥхьахьоу афольклори аетнологиеи ирыҵаркуа ашәҟәқәа рахьынтәи абри ашәҟәы иреиӷьӡақәо иреиуоуп. Иара иазлабеиоу акы, аԥсуа абри адунеи дины данықәла инаркны иеҵәахә кыдшәаанӡа иныҟәиго адоуҳара, ицәгьа, ибзиа, неимазакны зегьы-зегьы згәылазыгӡо шәҟәуп. Абри абжьарак сахьҩоу убас хәыцырҭак соуит. Абри ҳара убас ҳҳәот, ҳкультура, ҳдоуҳа еиҵахот, ҳҵас, ҳқьабзқәа аиаӡаара иаҿуп. Ари ашәҟәы шәсазҵаара ари баҟоуп ҳара ҳзын. Избан акәзар, дара ажәақәа иркьаҿ-кьаҿны ижәбоит ишыҩу. Цира лзын сцәажәозар, иахьа хәыҷык нас сгәалаҟам акәымзар, сааҭла исҳәо сымоуп, лара дагьаԥсоуп. Избан акәзар, Цира уи дуаҩ ҟәышын, дгәыразын. Лара лҩызцәа рзакәын адәы дзықәыз, ауаа рзакәын, лара лхы ашьҭахь илыргылон, уара есымша аԥхьа улыргылон. Абас иҟаз аҟазшьа лыман. Ҽнак дыздырыз, дзыҿцәажәаз зегьы лҩызара иашьҭалон. Убри аҟнытә, еиҳарак нас хәҷык алахҿыхрагьы ҳҳәап, исгәалашәо акы-ҩба шәасҳәар сҭахуп. Абри лыразра, уи даара ибзиоуп, ауаҩы дразызароуп, аха зны-зынла инылԥырхагазгьы ыҟан. Абас иҟаз хҭыск ҳақәшәеит ҳара. Ҽнак сара 14-тәи аихагыла аҿы сынхон, сылбааҟьеит Цираа рҿы, Циреи Ҭали ахԥатәи иҿы инхон азеиԥш нхарҭа. Сыԥшызар, еиқәаҵәа-еиқәаҵәаӡа ҩыџьа аӡӷабцәа руадаҿы итәоуп. Уамашәа избеит аиндускацәа, аԥсшәа нрасҳәан, нас дара ахаҵгыларагьы ибардыргәышьоз, аха Ҭали слазҵааит, бара, Ҭали, арҭ асасцәа ишәҭоу зусҭцәаз сҳәап. Бара сыздыруам, бара, лҳәеит, Цира иахиоу рымаӡам, ирыцҳауп ҳәа лҳәан, илыман дааит, лҳәеит. Уа, бара, ус ҟалома, сҳәеит, изусҭцәоу шәыздыруам, аҽак шәыздыруам, џьара шәдырҳәыргьы, сҳәеит, абри издыруазшәа. Бара сыздыруам, лҳәеит, лара амнахь дцеит ахәыҟаҵарҭахь, рхәы ҟалҵоит, лҳәеит. Уамашәа избеит, аиаша шәасҳәап. Ауха акрырҿарҵеит, акрыдыржәит, ишьҭарҵеит, ишахәҭаз еиԥш аԥсуаа асасдкылара иҳамоу жәдыруеит, иахәҭаз зегь ҟарҵеит, дара шыцәаз ашьыжь, рхьымаҭәа, рырӡнымаҭәа хәыҷқәа зегь ааидкыланы ирыманы индәылҵны ицеит. Абас зны-зынла иануԥырхагоугьы ыҟазаап. Араҟа иӡыргаз ашәҟәы еиднакылеит аԥсуаа рыбзазараҿы акырӡа зҵазкуа аҵасқәеи ақьабзқәеи, амилаҭ цәа рхазҵо адоуҳатә баҟақәа. Урҭ зегьы аетнофольклортә материалқәа рыла ишьақәырӷәӷәоуп. Аҭыжьымҭа ахархәага бзиоуп афольклорҭҵааҩцәеи иара убас аԥсуаа рыбзазашьа иазҿлымҳау зегьы рзы. Сгәалашәо, иахьа лыӡбахә иҳәеит Зураб Ҷытаиԥа, Уздиат Башировна Далгат. Аламала уналыдыххыланы, иара усгьы абри ҳара ҳсектор убыс иҟан, иахьагьы убыс ирымардаз аус ҳаракны ишыркыц иркушәа збон, уаҵәы иҟало уаҩы издырам усгьы, аха усҟан иҟаз адунеи зегьы еицырдыруаз ауаа хатәрақәа ракәын абри аинститут зегьы, аус еицызуаз зегьы. Абарҭ алаба рыхшьыланы абриаҟара аҵарадырра рыланы, ауаҩра рыланы, ахымҩаԥгашьа рдыруа, уаргьы иудырҵо, уаргьы иуларааӡо, уаргьы дара рҟынӡа ухагаланы иуацәажәо, абас аамысҭашәала еибаркыз ауаа ракәын адунеи зегьтәи алитература институт аҟны аус зуаз. Лымкаала иалкаан ҳара ҳсектор аҟны иҟаз аиҳабгьы инаидкыланы. Уздиаҭ Башировна, лара Дагестан иҟаз лгәы иҭан, потомственная фольклористка, потомственная учёная была. Ус имариаӡамызт ус лгәақәшәара, аха Цира илылшеит. Сара ус иҟалеит, нас ԥыҭраамҭак даҽаџьара сагеит. Аха ашьҭахьгьы уаҟа аус зуа, иахьагьы аус зуа усҟантәиқәа, Алла Ивановна Алиева, нас дара бираҟҵас рус змардазгьы ҳаимабзиоуп иахьагьы, Цира лыӡбахә рҳәоит. Алла Ивановна Цира лыӡбахә анылҳәо, ихаакәакәараӡа, зынӡа ԥсадгьыл дук ҳалан, ҳәарада, аха ԥсадгьыл маҷқәагьы, џьарантәи Аԥснынтәи дҭыҵызшәа убыс ихааны илыхцәажәон, убыс дыҟан, лыуаҩышьа убыс иҟан, лтәашьа лгылашьа убыс иҟан, даамысҭашәан ажәакала. Шәара ижәдыруеит, даара, даара аҵарадырра аганахьала дҳаракӡазаргьы, ауаҩымкьагь идгылара рацәак иманшәалаӡам, ҳаҭыргьы ақәырҵаӡом ҳара ҳҿы аԥсуаа. Агьырахь исҳәарц исҭаху агәала дуӡӡа сымоуп, агәала дуӡӡа сымоуп. Иџьасшьоит сылаӷырӡыдагьы ацәажәарахь сылшо абыржәы, убриаҟара абыржәы хәышықәса ҵуеит, нас, арахь схынҳәижьҭеи, ари ахәышықәса рыҩнуҵҟа Цира иаҳа даҽа бла ҿыцла дызбеит. Сара лыӡбахә, ҳанстудентцәазгьы исҳәоит дырҩегьых, усҟангьы дыздыруан, аамысҭашәа цқьа лакәын. Лыӡбахә исаҳазгьы, лҵашьа, лусушьа, уигьы сара, ну, аԥсуаа рыӡбахә рҳәон, атәакәын ирҳәоз, уигьы сгәы ҟанаҵон. Аха абраҟа абарҭ ахәышықәса лареи сареи ҳаицәажәашьа, иеибаҳҳәоз, ишеибаҳҳәоз, лцәажәашьа, лхәыцшьа даара сгәы ҭнаго иҟан. Ҳаизааигәахеит, акыр ҳаизааигәахеит. Ҳаизааигәахеит убриаҟара, сара сыхәҭаахьала амифологиа анапалакра гәаӷьуацәан исыԥхьаӡоит. Уи ҳара ҳҵарауаа ирылшом ҳакәӡам, аха иара убриаҟара ашьаҭа уадаҩуп, ашьаҭа цәгьоуп. Измадоу рацәоуп. Ну, жәлар рҳәамҭақәа зегьы ари ахшыҩрҵара иазкуп, адунеи ҳазну ишеиҿартәу, ауаҩы адунеи аҿы иҭыԥ, адунеи аҟны ахымҩаԥгашьа, абарҭ зегьы уланааӡоит. Аҵарауаҩ лышәҟәы редакторс дамоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Арда Ашәба. Ашәҟәы арецензиа азыруит академик Валентин Коӷониеи аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Сима Дбари. Ииашоуп, аҵарауаҩ афольклорҭҵааҩ Цира Смаил-иԥҳа акыраамҭа лнапы злакыз, лымч-лылша здылҵаз, ҳмилаҭ рҵасқәеи рқьабзқәеи иргәылго аматериалқәа реизга аус аҿы акыр аџьабаа лбеит, уи аҭыжьрагьы дахьымӡеит. Аиашазы, абри ашәҟәы аӡыргара лара дҳалатәамкәа, даараӡа иуадаҩуп. Иацы иҟалазшәоуп акафедра зегьы ҳшыҟоу. Избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы араҟа шьыбжьык ахь ҩынтә роуп ианаауа, аҩашеи аԥшьашеи. Ауниверситет аҿы убыс анҵадырга еиқәыршәан, шәахьала, хашала, хәашала ҳанеиқәшәоз. Схы исзанамыжьыр ҟаларын, лара нас амифологиа иазкны адоктортә диссертациа аҩра, ишԥасҳәари, аҩра дшаҿыз нас еилкаауп, уи лнапы алакын, арахьгьы аматериалқәа аҭыжьра иазырхиан. Абри акырынтә ҳаидтәалан иҳаӡбеит, абри маҭәарк аҳасабала, нас, ишыжәдыруа еиԥш, афилологиатә факультет аҿы хазы даараӡа инарҵаулан азанааҭтә хырхарҭақәа алаҳгалеит аҵыхәтәантәи аамҭазы. Уажә иаҳҳәап, дасу инапы злаку убри занааҭк ҷыданы специализациа ҳәа изҿу убыс еиԥш иалаҳгалеит, иаҳҳәап, Зураб Џьота-иԥа аԥсуа фырхаҵаратә епос даԥхьоит, нас Нарҭаа репос лымкаала, Валентин Асҭамыр-иԥа уи, нас, инапы злаку ажәлар рашәақәа ртәы, ҭоурыхтә-фырхаҵаратә ашәақәа ртәы адагьы, егьыс алитература иадҳәалоугьы занааҭ ҷыдақәагьы ирыԥхьоит. Лара абни апаремиақәа ирызкын раԥхьатәи лкандидат диссертациа, ишыжәдыруа еиԥш, убысҟан иалаҳгалеит убри занааҭ ҷыда аԥсуа паремиақәа ҳәа. Аха абри уи еиҳараӡак занааҭ ҷыда афольклористика, афольклорҭҵаараҿы иҟаз астудентцәа рзы акәын. Аха абри, лҳәеит, абри амифологиа убри аҟынӡа ҵакы дууп, лҳәеит, нас ишыжәдыруа еиԥш, уи ауаатәыҩса ркультура аҭоурых аҿы иара амиф рҿиара ихадароу доуҳатә мчхеит, акультура хац зыркыз форма хаданы иҟалеит. Убри аганахьала аԥсуаагьы егьырҭ ажәларқәа ҳрыҵамхо, абри ҳаԥсуа мифологиа ӡырганы ахәыҷқәа ирызнагазар цәгьам, хазы маҭәарны акурс зегьы азыҳәан иалаҳгалар ҳәа абас еиԥш ҳаӡбеит. Аҵарауаҩ аԥсуа ҭҵаарадырра иазаанлыжьит акыр ихархәагоу, ишьахәу аматериалқәа рыла ишьақәгылоу аҵасқәеи ақьабзқәеи ртәы бзиаӡаны иаҳзеиҭазҳәо ашәҟәы. Абри Цира лыҟазшьақәа уажәраанӡа Сима илҳәон, Цира лыҟазшьақәа рҿы иацәшьыр сҭахуп акы. Ибзиан ирдыруа лҩызцәа. Сара ари аспирантура сҭалеит, абра уажә ицәажәоз, имцәажәацгьы хәыҷык рнаҩс, саԥхьа Уаҭарраа, Ҭанираа, Симараа, егьи, Џьулиета лтәы сҳәаӡом, уи иҵаҩзаа, Аидараа, Валентинраа рышьҭахьшәоуп са аспирантура санҭалаз. Са Москва саннеиз, еиԥш нхарҭаҿ сахьыҩназ, ну, снапы санкны, ахьӡуп нас, ани сдырбон, ари сдырбон, Цира зегь реиҳа дзыцәшәоз, дансыхәаԥш, абри сымаха-шьышьаха данахәаԥш, егьи абри амла даҳцәакуеит ҳәа лыԥхьаӡон. Убысшәа сгәы иснаҭон сара абри лчеиџьыка, лчеиџьыка. Аԥсуаа зегьы ачеиџьыка ҳамоуп, хымԥада, еилышәкаауеит, аха Цира леиԥш ачеиџьыка абри са сықәлацәа, сара сҩызцәа ачеиџьыка змоу, измаз дысгәалашәом, аиаша шәасҳәап. Абри лара, Сима иаша илҳәеит, абри дтәым уаҩызааит, лара лхәы ааҩшаны илылҭон. Зураб, абааԥсы, ара ҳуадаҿ уааи, Ҭани сареи, ма ацәаџьара, уаҳа иқәшәоит, ҳабас дыҩуа дҳашьҭан. Дыҩуа дҳашьҭан, исхашҭӡом, лара лнапхгаҩы, Кавказ еицырдыруаз аҵарауаҩ Узгьаҭ Башировна Далгат, абни сганы сыллырбеит, аспирантура аҭалараҿы дицхраап ҳәа. Нас лара лнапхгаҩ лакәын, лыбызшәа лдыруан, лацәажәашьа лдыруан, Цира сгәы ҟалҵеит, ушьҭа умшәан, лҳәеит, хымзҟа агын аспирантураҿы аԥышәарақәа рыҭира, ажәакала, абри лыгәбылра, лыгәбылра, аиаша шәасҳәап, ҿык-бзык иазҳәом. Насгьы Цира иҭылҵаауаз абри амифологиа, лара дызҿыз, лнапы злакыз, лҽалахаланы дызҿыз ажанр, уи жанрӡам, ажанрқәа раасҭа акыр еиҳауп, уимоу афольклор ахаҭа аҳәаақәа ирҭыҵуеит амифологиа. Убри аҿы даара аҭыԥ рацәа ааннакылоит абри еизааигәоу ажанрқәа аныҳәарақәеи ашәирақәеи. Са сгәанала, сара убыс иазгәасҭар сҭахуп, абри Цира лыԥсҭазаараҿгьы, лыҭҵаамҭақәа рҿгьы даараӡа аԥыжәара рыман аныҳәарақәа, аныҳәарақәа. Иуҳәар ҟалоит, Цира дныҳәаҩын ҳәа, дныҳәаҩын ҳәа. Аҭыжьымҭа акыр ихархәага бзиоуп аҵарауаа рзы еиԥш, иара убасгьы аԥсуаа рыбзазашьа иазҿлымҳау зегьы рзы. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.